Sorry, Liva, mira. Facero. Okay, sorry, no, what T P. Okay. Ti cho be hene ma, alo du ne cha na. Hey, the play na. Hello, hello. 1, 2, 3. Try. Oh, mo be. Okay, okay. Okay. Oh, na cha hai. Chano ban ma patena pasi posing e, chat cha wo de free na chan ba, no? Chat cha wo de free na het mene ma mi ga di e si bu no. Mi bu na. Ra bu chiu ma chat cha wo de hi, du ma chat cha wo de hi, mi no. E de tu pu ro do ma le de be si ni no. Le manu tha tha. Le manu tha tha. So manu chui chui. Ka manu de de mi ne ma lo. Ta bia ta ria ba. Uchi u hine ma bi mi ma de. Cho che ka tha to u ma bi cho ka to u no ni no. Cho cho masala na cho cho masala ma masana. Abi she ka na pi to na pe pe ji bu na. Pe te de ku pa pe na pe pe ji bu. Wa wa pe mi mi lu ni na. Pe fu pe la da wa wa ai le cha pe na ma amu mu da. Amu ma ne ko ne na wa pe mi mu ko be. Ali ya ki ni na pe te ni ro. Ali ya ki pe ni ro pe te ni che na, no. E me te be, e pre ji bu de pre hene ma, alo du ne ja ti cho be na. Cho be hene ma, ma te hene ma, ma pe a ko cho bre no. Pe ki ye hene ma. Pe te kui te me cha de cho bre o to, ma pe mi na te hene ma, ma pe ti che te de pe to, pe te ni na pe ni na kwan. Pito wa de pito. Kini na ma to lo pito lo to wa. To lo pi ra mi me cha, pi me cha che mi lo de. Mana mena pi yang. ဥပမာ ve so se. Pe me vu la we da ba sa ha, o pre vu la we klo ni de nge pre vu che le he ma. A vu bu a vu bu do. Ma mi de. De nge pre che le, a se nge ko ka a ko bu ni do ni. Ala me pe do, a se nge ma i sa ra ko la ni. Ta bra a no vu no vu ra na sa ra na. Mina tera kunne kena ma pe preji pu na ma pe uda te chati pakle no. Ma te te chati pate na ma da ye yu ye ki te ke ara. Chai da sui ta pa ya ma do. Pe chai chu no mo pe ma pe chai chu jana. A kre a to a du la te che hu no. A kre a to du ne de ko no ha. Pe me cha pli ve ne kwa. Na pe me cha hi ve na pe te he te ri ne ma. E plo ma pe de ta lo ba. Pe me pi do. Te ra yo yo ma pe pe mi de. Yo yo ma pe pe mi de. Tabi nene ma pe pe mi de. Tabi toto ma pe pe mi de. Tabi okone ne ma pe pe mi de. Tabi. Ko mi na ko ich holu. Ko mi na ko te neru te nere. Ko ina te ni te bi chapre ba chapre mi cha ka pe pu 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 i pe ve ka na ka. Ko na, mo pe ni ele lo. Ma ro na. Chapre na ma no chap bi pi na. O ba te na ma. Mero sa mero he. Patena ti cho bi na wa da ra ki ma. Da ve una ma ve shu lo to ma na nya di ki ma ne. Li cho bi no in na ku kya. Li cho bi kre ma ti ni na wa na. Okay, ma ti na po lo na. Okay. သက်သာလောနိတ် ပထမစာစောင် အခန်းကြီး 5၊ သက်သာလောနိတ် ပထမစာစောင် အခန်းကြီး 5 အပိုဒ်ငယ် 16 tura အပိုဒ်ငယ် 22 bana si pasa me bena ke yeti no. Sende pop pu le ya por koni, kucha pe le ya por koni, aku sia por te te be be, ur te bui he te ri le ya chop re por koni, me te hero, chop re pe lo da si tu mi pun da da Yesu Kria pu. Me pli te te ta se ya che a te ku ka ru ya ta ke te me ni, e pa ti te pe pro a te he pro o ne te ke te me ni, si mia tu no te por tu ro pie su te de a ria te ke ni, tu mo ke mo ya la ya te mo mia ri cha por te te ni. Bana ma, sobi mi uti hia. Asi ma pie wa myo shi chi cha lo. Ma cha ma la su tau pa na pi cha lo. Sobi na ma sobi mi uti hia. Sobi ta pa ta pu. Sobi mo li ko na to da she na ma ni. Una. Ma cha ma la hena. Ma cha ma la hena ma ka yeti ma himbe te. Sabi o kumi hena. Imi na bi sabi o kumi hena ma. Pi sabi mi te. Sabi na pi to bi sabi che kana. Pi to bi sabi che. Ko to phe. Pi bi sabi pa phe he ku kya. Tan na mo hena ma pi cha sabi pa phe mi ba te. Tene te ma chobra bui te ra. Ke te he pale? Nera ni te bi re si plo ku ku te bi. So te bi da. Sobi te pa phe a hina ma ve ta nai te ni na di na si di na si hina ve. Ingu lo lo. Pi me ta te mo hina ma chobra bui te ra ve. Pi me ta te cha hina ma, ve ta nai to chobra mi cha ve. Pi me ta a mo be be, a cha be be, a chu be be, te be be, chobra, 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 chobra ma pe te ni ba ro. Pe tu se, pi me ta te mo ma no. Te ma me ta te mo, ma me pe te ge, si ni be te ro. O, ma ve ku kya. Te ni ge na ni. Ma ro no. Pe e no be be, e no to be be. Pe me ta te mo be be, te cha be be, do ka be be, i te be be. Te to be me ma i te na ma chopre be be. Si li ni chopre ona. Ana ma ma cha ma la pe chop be na. Pe poi di sui bara pe o tu se chopre pe o i be chopre da pe si plo ni ni do ai. Ni ya. Pe vi murka va pe o chop be chop pe pe po ve mo pe u ke va da. Pe ki ti long ni ma ni ni do ai. Pe bi ki ye bara pe o te ni chopre da pe si plo pe bi do ko pe so bi be si ni to ko ma ni ni do. Pe re ba pe o so bi ba a u na pe a yu sa da chopre de ka ma ni ni do. Ni. Mane pe u ko a hina ma pe so bi to a hina ma si te na pe so bi na to ni. A so bi to a him da sa ba mi dai chop lo. Na pulu de sa. Tenero, tenero ya. Miru, miru, te che, te che, te che ni. Doli sa bia na. Idro kalam na. Ya bisa. Tema sepi, tema sa bia to no te ni. Tema sepi, tema sa bia to ya. Me thap ya to na. Ina, beche, beche, beche. Ba si me thap kun ne kina. I the mina. To ba ma mi uta na to ku kya. Si te ni te bi mo pe to be. Hina uta ra to ku kya pe te ni te bi na wa wa ko. Mana hi uta hina ma si te ni te bi ra chop ra ma na wa wa. Mana ne. Na wa wa hina ma pe o de pe te ma pe te ni lo. Ne lo, pe do ko te che ra mi te che te che ma pe te ni ra ya. A ma na me ka kriya. Ne ma ka kriya ma se pi ma te ni ke chop re do. Te ta na te te ma te ni re. Chop re ma aku mi ve na hi ko, si lo te kui ve ni hi ko. Chop re na ma. Ve ma se a yi po hi pia. Chop re ni. Asino aku nena ni, asino kui nena ni no. Sino kui nena ni ya chobe pa. Na pige pe kuido ni no. Pe kuido dura ve iso si. Pe kuido dura pe wa myo bedo. Mama ra. Pe wa myo bedo dura ayaya na pe chizo ra chimo beba. Pe beba do. Dura tiro a tira pe pote tina oba. Obodo. Tira pe mi ba, tira te lo bina. Pe mi ba do. Tira pe mi na ge mo be. Pe mi na ge te sa se. Winyi do go achi mane. Winyi se ni ena. Winyi do achi mama re. Te sa se te shwa te shwa mama re. Te sa se ma shwa shwa ne he. Mane mi pi te lu mi he na. E me na pili mi pi lu to na ma pe bi mi ma re. Ha? Te sa se he ne ma, a se na mi ki ko thana. Mi ki ko tha he na ma ne si li he na ma mi ma re. Mi ki ko tha he na ma ne si li he na ma mi ma de. A tha na mi ma de. So so a si ga ni. Mana te sa se ma si ga. Te sa se ma si pi ga. A si pi do. Tura te mi a ko te sa se si he ma. Si a ko de si mi tha na ma te plo ma lo ba. Si mi tha ma ma de. Si mi tha ma ma de. A si ti che ti de si nye si che si to. A myo che no ha. Pin ni lu a so a sa na klona. Na de klona ma te sa se kwa ma do na. Ma pi kwa no. E ye ni chop re pa do na a te bi ye de mo li ni ma ma ra. Phi thui ti li bia na. A chop bi ba ra thui ti na ka. A chop bi na to a thui ti ve na te bi ye de mo li no. Ke ye na ma sa ko ba na. Na te to ma te ho che ro. Cha ba ma bi ta ka sa. No. Na ma bi ta ka sa. Te lo che ro. Ina dera basi hima ite ina ma. Pe ye ina ma, pe ako de pe ni si na ina ma. Ti da pe mi che chop re pe lo bi chop re to na ma u in ne ga ya. Da pore ke ma no. Chop re pa do ba te pe mi bi na u do a. A u. Me lo ba kya, me lo ba kya. Me lo lo ba na. Me bi tu ke me mi de. No, pe ye ne ma pro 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 no. Mas asa sayo ni. Sayo ene ma fedire ne no. Mana ducu. Okay. Tira reto ahe de prima reto reto reto. Salam. También me. Na, me ume de ma ume le silu ni da ayo sa do chichu ma ayo sa ko no. Ke. Mene dara pe mi tage pe mi ni ke ဝိညာဉ်တော် ashi na ma pe aku ba eto no. Ma pe so be ba eto no. No, pe aku ba eto pe so be ba eto pe si li ni ba eto ma si plon na ke pe ni. Si plon nga na ke pe ine ma. Chop ra ti bi hima ပရောဖက်ပြုချက် na klo ma pe mi kula kuli ka ba. Pe ke yu sa ba do. Te ba do a mi de ခပ်သိမ်းသောအရာတို့ကို စုံစမ်း၍ ကောင်းသောအရာတို့ကို အမြဲ စွဲလမ်းလော့။ စွဲကြလော့။ စွဲကိုင်လော့။ Tera pili la bro. Kita na pi chop bi bro. Aku ba chop no mati da rena mati me pura. Te bara မကောင်းသောအမှု အမျိုးမျိုး ရှိသမျှကို ရှောင်လော့ chop rena. Ne ma pi lo pli pi mi ba mi de kita pi aku ba chop no ma. မကောင်းသောအမှု အမျိုးမျိုးကို လုပ်ကြလော့။ Ata de kana ba. Na. ရှောင်လော့ chop re na mane pe ye na pe aku ba chop re tu ku kya. လုပ်ကြလော့ a tha de ke ba na. Te ra chop re pa ma ni ve ke ye hi ba ro ke ye mi lo ke ma na ni. Ve ta nei ve. Ke ye na hi lo ke ni u na ro. Chop re na wan ne ke ma na. No. Mina te ra u hi na. Chop re ma sin do chop bi pi no. Sin do chop bi pi. Ti chop bi u tu ina ma ma pe ti mi ma de. Piti aku mo bedo be. Coba re tona. Mena, yo yo ma, biace, nene ma, biace, no? Ubu ma do por ke pe bice do we bia posa pe ko ulo si no, no? Pe bi ye si, pe bi si nye tu ke sa to si u hele ma. Tora pe si re be be, tora pe me de be be. Coba re daga vete si kusingi, pe to be si le lo na mi no. Daga vete le bi singi, daga vete le meta ce, le ni ho ce, le moni ce. Ubu ma, piti moni ce udo ma daga vete moni ce. Piti kesi do udo ma daga vete kesi do be. Huna kloni ha. Pe ni na ina ma pilu kui no in ya. Racho na kui ma si mi pa ma de ya. Mana pe si kui to ma ma de. Ma pe si lo ya ne. Pe le si pa te. Li da ya yo si. Ma veta na ya ve ce. Pe si plo go da kloni ma. Pe si lo ya ne. Pe si lo si le de pe ni ne. Te ki ye ma pe mi che kre ma de. Pe ye ma pe mi che kre ma de pe ta na kre ma de. Da pia la kia pe mi che ma do. Na pe mi che de do. Pe mi pe ki ye he na ka. Pe mi che di de che to no. He ngo lo lo pe mi ti da pia he no pe si te pe mi ni. Pe ma ro. Mo be. Ma pe try ki ne ta mo ta ti li no be ni. Pe di ma ro no. Ki ne na no be ni. Tera kinili no si to na si to be mi ma de. Sobe. Sobe. Mana kinili no pe to ma pe be sobe. Pe li me mi be ke ti da re na ma pe be sobe. Sobe. Pe ke de ku. Thoka thoka ke de ve kini thoka thoka na ni pe to be. A hu na ni. Kini thobi ra. Yo, yo, yo. Coba me thobi la. Me cere, oho, me miri va. Mana pigi ya. Mama ra. Kini thobi ma le le ve ce pe he di ro no. Pe ce ve he di ro, pe he di ro. Pe pra noi na pe ni na. Mana cho pe, cho pe na la. Asi no ega pe na la ve ce, ve lu re na do. Nai wa wa chi ma le do bo le. Me te pia da na wa tu ri na ba bo wa na. Pe cho chobare na. Mi ru mi ri, mi ru mi ri. No chi lu, no chi ri ni na sa dam da. Pia da na ti lo na. Hello, na wa wa ve o te, mi cho ga ve. Ye chobare. No. Na chobare no na lo, he to na kini le lo. Nda saba ma na tono chuse ni me no ni. Tera pe ye pe ta nai pe te ni pa pe ni na te yue pe mi che ve pe te ni pa pe ni te ni yue. No. Pe he che pe te ni pa pe ni te te yue. Hene ma ama pe ako mo pe do be. Ke ye te pe te pe li pyo le pe ta nai ma re. Ame te do. Ta nai do cho do. Ke ye li pyo le na pe ta nai do no. Ne li re na li ne ta nai ya. Ne ta nai do no. Hip do ka ye da klo na ne ni ko tai na. Ne li pyo le na ne ta nai ko. Ta nai do. Cho re mi cho to no ma pe ta nai do. Pe ki ya ma pe to bi si ni pe a chi ni ne ba ro. Yo yo ma bia che. Ne ne ma bia che. To ro si te bi si ho pu na te bu ye cho re. Ye te be sho po do na ye ne no. Ne alu pe te be na o ve shi ho mo pe te ni o no. Ma ve ge ya di ve shi ho be pe te ni. Si shi ho be ya de ma no. He ngo lo lo ma cha bra da pe ti o mo cha na. Te ma pe mi be cha be ki be ka pu na. To ra pe i be ba di na si he bi chobare no. Si she che ba na. Te hima i she che bra. Ne bi po lu di su bra. Ti yo ne na. Si me ta ba na si, pe to be he bi mo be. Chobare. Te ma me ta bro, ve ma ve piu ge ma po lu lo. A po lu lo, ve me ta bro. Me ne tam na lo, sa ga me na. Kale ko si si ni ho ba na si. To be tu se mo be. Chobare. Le tu se chobare le bi chobare no. Na si kle bi ni pi na. Pe ye na si kle bi. Mane si kru, pe si kre bi na mama de. Te ya yo kya lu so ke lu. Hi la hi ke lu te su. Na ma pe si khu da pa ya hi mi hi cha ma si hi ko de. Chobare hi no no hi bi ka ve te. Chobare hi no no si kle hi bi lu. No, cho bi na ma pe hi bi na ma no. Mi na po ve mo pe si si khu si lo hi bi de chobare na. Ne ma lo lo na si ti si do ka ka de pa no. Me de la yi chi ne. Ke, ti cho bi do mi yi chi yi chi do ya. Yi chi, yi chi he ku kya sa ne ta na tap li pe nge pe bi mi ma ne. Ne na kwa hi bi pi ne do hi me. Ne hi bi ba, ne hi bi pi ne ma do. Ne bi mi ma ne. Oh, akali ni do be bi ana chobare be. Bu na ni. Oh, te cho cho ma chobare ne bi hi bu na be. No, aku ni me, si aku ni ba si mi ti lo pya na. Ke mi na. Ba si hi na ho in ne ba te na ti cho bi na ka. Pe meru sam lu de Philippi e kai le pa nge chop tu de ku ba na. Te ri de ke de pe lu cho bi ma mi te hi ne ma, ana na Philippi na. Te ri de ke de pe lu cho bi ma mi te hi ne ma, chobare. Amen no. Philippi e kai ji le pa nge chop tu de ku ba na. ꤕꤟꤢꤧ꤬ ꤐꤟꤢꤪ꤬ ꤒꤢꤧ꤭ ꤜꤢ꤬ꤟꤛꤤ꤭ ꤒꤣ꤬ꤡꤣ꤬ ꤒꤢꤧ꤭ꤗꤟꤢꤩ꤬ ꤔꤤ꤯ ꤗꤢ꤬ꤔꤢꤚꤢꤪ ꤘꤣ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤜꤟꤢꤪ꤭ꤕꤜꤤ꤭ ꤢ꤬ꤊꤢꤨ꤭ꤔꤌꤣ꤬ ꤊꤝꤤ꤭ꤡꤢꤪꤙꤢꤧ꤭ ꤚꤢꤪ ꤊꤝꤤ꤭ꤜꤢ꤬ꤟꤛꤢ꤭ ꤒꤟꤢꤧ꤬ ꤘꤣ ꤞꤤ꤭ꤜꤥ꤬ ꤔꤌꤣ꤬ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤚꤢꤪ ꤊꤝꤤ꤭ꤜꤢ꤬ꤟꤛꤢ꤭ ꤔꤢ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤟꤢꤩꤙꤝꤤꤟꤢꤩꤒꤢ꤬ꤚꤛꤢꤩ꤭ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤔꤤ꤯ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤊꤟꤢꤦ ꤘꤛꤢꤩ ꤞꤤ꤭ ꤢ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤊꤢ꤬ꤏꤢꤨꤊꤢ꤬ꤙꤢꤧ ꤘꤣ ꤖꤢꤧ꤭ꤜꤟꤢꤨ꤬ ꤟꤢꤩ꤬ꤋꤢꤨ꤬ꤖꤢꤨ ꤢ꤬ꤔꤟꤢꤩ꤬ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤒꤥ꤬ ꤛꤢꤩ꤭ꤔꤌꤣ꤬ ꤕꤢ꤭ ꤘꤣ ꤞꤤ꤭ ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤓꤛꤢ꤬ꤟꤢꤪ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤒꤢ꤬ꤡꤟꤢꤧ꤬ ꤒꤢꤧ꤭ ꤔꤢ ꤛꤢꤩ꤭ꤏꤛꤢꤨꤋꤚꤤ ꤚꤢꤪ ꤢ꤬ ꤒꤢꤪ꤭ꤞꤛꤢꤩ꤭ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤢ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤊꤢ꤬ꤏꤢꤨꤊꤢ꤬ꤙꤢꤧ ꤊꤟꤢꤦ ꤥ꤬ꤕꤟꤢꤪꤗꤢ꤬ ꤔꤟꤤꤘꤢꤦ꤭ ꤞꤤ꤭ ꤞꤢꤧꤕꤜꤢꤪ꤬ꤏꤢꤦ꤭ ꤞꤤ꤭ ꤔꤢ ꤞꤢꤧ꤬ꤡꤣ꤬ ꤒꤢ꤬ꤔꤟꤢꤩ꤬ ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤕꤢ꤭꤯ Ke bana, be yo be si de cho me ite ma ata na mo be hia. Chobare te ya. Pe ata ga? Pe ato na pe ji. Da e me da pe me cho ro sa. Pe jo ne. Murka he ne ma. No de cha lo lo na tai ti na. A ti cha yo be be, a ti cha pre be be. De ho na tai ti ba murka na. Murka ka ti cha pe yi ne. Ti ba ra me he ne ba ra ne cha cho ta sa ne tai ti me cha su ri de ma. Cha ba murka pra ti cha ba ma no ke da kya ba. No. Mina tai ti na ne su te tho da murka ku na ma a ku ke murka na. Su no cha ma mo pe ke da be. Murka su ta ra ma mo ke da be. Murka se cha ke murka bu na ba cho ba me. Cho shi de nge ba cha ba. No. Si pe da na lo pli u te na ana chobare bu na. Cho ba mi ba me te u po me ho bu na. Si a tho cho ba ma te ni ba me na. Pe ta na ni. So bi tho ya ba bo te ke de cho do te ni na mi. Si a tho cho ba ya he ne ma. Be a tho cho ba si ni be. Si cha bon. No? Si cha bon. Ma be de ma cho ba no ma. Si kui cho ba re si ki na si da me na tu ma. Kui na ma de. Si plot ti mu de ke ye si ni to na da si pa he bon. Bune ke na pe chop bi ga chop bi do a. Mana pe chop bi na ma de sinya. Da ba he ma ve hi chop to pa de gini ha. Pe kui chop re ma pe kui chu de ba pe ti lo pa na ro pe ni bi do ne ha. Mana da na te de ke de pe kui chop bi na ni do ma ma de sinya. Pe chop bi si ni do. No be na pe te si ji. Pe te si ji, okay. Aba te ene ma. Tolo na. Pe kui chop bi na te de ke de pe ni to ma me te ene ma. Aba te chona ma ma te ene ma. Tolo na. Si te ju uto ku kya he pona. Yako bare. Odo yako uto pone. Pona. Pokolo no. Si te ju uto ku kya si so bina sena tha the bara pa wa ta kya ne. Ma ba te yako bare. Pona. Yako. Patena ti chop beri keno ave mi ma ilo to photo to phora. Pona ve me pu kya kle me na. Okay. Ba ku ma do. Si kuya hine ma, kui nine na. Ha? Kui na te zui na. Ne zui hine ma, ne ni birba. Yako ti bare. Sashi. Hasame ve ba na na, ve me pura, ve me pupi yiri kia. Tera pachalu me ve thor ba na. Pachama ni ve ve. Ama yako ti cha na, mana. Probably no doubt, ina. Huh? Doubt, not doubt. Yeah. No, no, it's my English. Not America English. Lagi ya sa. No problem. I understand. Okay, you guys left it so. Okay. Si kui cho be kene si be una te zu lo si to se plo ri ni te ki to ke ya da se plo ri ta kene asia na ki la se ya ro ti ha ho da ti se to va ku ni. Ke, ta du ha ho na ro ma cho te ka ma de. A cho te ka ta. Mane, ha, si kle, he na po, pla ta sen. A tho be lo. Mama da. Ta bo ke na pe ti be ku be ke, na u pe, a ko ga cha bre, pe na pe ji cha cho ga, pe na. Mana tho te, ta lai pe pe to, ma pe me me de. Oh, tho de pa to, pe de ni ma, tho a ho ta ga sa no. Ma ro ne a tho cha bre, ma a tho se cha bo na. Si sho ino ka first step ya. Si sho ino ka na kla ne si pi to fa si su to ma opo ho na ka ka de ba. No, to ka ma ve fu de, ve su to ka fo ne bi ye ne, da ka ba bo de. Si bi ge chi ru, i bi ge chi re ma bu ma de na kla. Bu de cha to. Sa ba pi ji ne sho de play ne cha ba na cha no sho sa re ma. Anda na ka ba, cha ba ma na opo he ni bu ba pa na cha ba. Ve jo ne, ne, a di ka ve ne pi fo, ne su te, ta kla o de ne de na. Ve a to se cha bo na. A me ta bo ka te su gu ba opo go bo na. Cha ba ma ve sa le i no to he te ni de na me. No to sa to re ye fo di me. Ve sha to a, a ka de ba, se cha bo na ba ra, opo ho bo na, a ka de ba, ka to a. Ka de ba. Ma na pe ye na ma pe na ba te, si plo ba te, ni ba te. I te ba na, i te ba ba te lo, lo bo na. Tira, si plo ma tu do do ni, tira so be na wa, pe opo ka do ni. No, to ba ra ma si sho i te mo, te bo shi ki na. Si sho ta ko ne. Si ku va te, te ba bo de, te ba bo de. Si sho ko ne, pa ro ba si ji le mo, te lo, pu te lo, si te ma twa ya. Ma na na, te ra, te klui ne me ne sho to ma, de ho na. Sho ku va to kso sa me, a sa be ne ba. I sho to a ne ma, si cha na, no mi ge de na, a te mi ge de. Ne mi cha ga li du fe na he te me ne mi cha che cha ro a li du te a li se te na ne mi che ro. Oe, oe lu ju ta e ma ju ta. Lu mi la ka cha ma mi la cha ga hu na. Ma na ni. Ne bi se cha le cha pu na we. Te ra ti cho bi he na ma a ta klo na. Ne bi cho bre yo ve pe ta na ani ne se cha to ma cho bre da ve pa bo te po me shu na. Ro chopra i bina ti hina wa. Mi piluna. Mi ma chopra te i bina, chopra hine i sai sene ti ni daga di chopra ti tana to tana na. Manene ti chop bina ti mane a to chopra ma ti ni ba me. Shiki to ma chopra na a psi ti gida psi ti wa. A psi ti gida ba. Ma ve du me pi ke si ma, iye de prieti chop bini. George, over there. Mother Prini. George Müller. Ati chop bina ma au bate. Nga sene ni para su to chi a pina. Abi upo bana no. Ali ni ga pina. Nga sene ni ma mu pri ku ka pe me me ni na. Kusani. Mane ati chobin ko. Nga sene ni baba chobre dan no lu no no. Ko ne pi chobin ko ban no de. Chobi chobi ja tu. Me si ju du du, si ju du de la. Ma do no. Ma do mi te no mi. Me to ma ma na pe ye na wa. Pesa na pesi pesa na pesi ni be na. Abu ani. Lumio da ro ina ma si pula na wa to te si mi bi lo ga te fiti mi si a kausa lo ga he. Te ye pi me tara pi si kui te ne ka na. Mane esi li te be mi na ma da a kia na ma mo pe pa po na ma be mi bu ti na pe bi li la bro. Pe so ne. A mi a pi chi lumio na ina ma. A usa pi ne sara sa ma na. Rasa sama het to ene ma. No het den ngu lo ra pu ba sara sama ba singin. So be ve pu pre li to doctor. So be ve pu pre li to ma de engineer. So be ve pu li to pre li to lawyer. He bara ano so be ka ji pe na sara bu na no. Asi no so be kra do. Bara da sara te mi lu si a kui te sorry bu na da pu la ku bu na. Bara sa wan na na sa so sa pu du te la bara sa bre kau ji pe ni ne si ku kya. Esi na wa a cho sa ta la na to ba te a o mi lo ka di ma. Bara pe ke ya pu be me ta ra. Ne se ka na na do pe ka he ke ya mo be. O ma na pe ke ya pe mi su ne ma na. Ne se ka na na do ke ya lumio da ro na. Pe si ka he. Ne si no se ka cho be ke be lu no ko. A ko ke be lu no ko. Pe ke ya na wa pe me ba si ba ra pe si ji de re ba si na ma ni. Pe ke ya na wa pe. Si yu che la ba ni. E pya la ni. Te ra ta shu ti ti ra le chu la ma na. No. Me no te ra. Me si he ma te he ne ma. Me te pya la me. No. A ko la ke cho ba so be la ke na. A te pre ri ke na da ra ve li la na ve ni ni ri ne. A me te ne ma te po re ke pe i to pu pe pu ye de pe ti cho be na wa. Se na cho ba re ko le ko do na. Pe ku ye te ma se na wa su to de cho do sa la li klo na li klo mi bu na no. Te po re ke ma ne me ke ye de. A na ma ne se cha ma de do de. Ne so ne se cha ne ti cho be do na. Pe do be mi ni no to no. Ara ve meta to ada pri la. Awa nga se ni bara chobra danu lo apsina ati chobin. Tobra peti chobi na ma osomio na. Tomio ma che chi chobra dapi ma uno. Tomio ma upo chobra hina. Ada pri ma chobra hilu na upo ni. Tera awa nga se na ni ba ni do an ni be no na ne apsina. Mana to pori ke ma to chobra to no na. To chobra to na ma to cha pe sa ya ma pe ni be ro. Ti chobe. Mira tera chobe to hina ma ari ke o tera to ni ha. Pe pe sing ye to ka. Mena pe be si plo pia do na ba. Chobe da pe be ano po pe be to a to pe be. Pe be si plo pia do pe be mi ma de. Ana ma chobe ti lo be ro tera to to na ba pe be wo ka be bu na. Ara pe lo chobe ma pe be chobe la thu bu na no. Ya yi chi ne ma na. Mena tera te klui ene ma sho da to ma. Me ko vale me. Yo po ka le na. De de te ma sili ka ma te hele me. Ala de de po te ka ba na. Sili ka ma te. Sili ka ma te. To de ti di ti lu ma. Ne ta e lo ma me ba me de se ba. Obu ma te ma lo a si de te ke ya ha. Mi li ka ma te ne ma ne ta chi ti lo ma mi ka ma ne. So. Ta ba si ti pi do a so ke ne ma. Te ra o po na. Ke si do na ma na. A lo du ne pe ti chobe na na. Pe ti chobe he de mi pe kri pu he na ma na. Mo so mo pra me u ke ye he ve na. Susana mo so mo pra na. Na. Mo so mo kra. O ho che to no. Na. Ma he. Na. Na, mino tera go hena pe pre ji bu na ni ni ne pe ta wo mama de. Sobe nida. Mana mani. Sobe nida kra. Ana soche ve. Pita woma. Sobe ma sobe to, nida ma nida to, kra ma kra to, ku ma. Tache pu, ve ma kri pu. Ku de be kalo bade. Tera Yesu na hina ke yeda kla ku na to se ve. Si plo na mo yalo ve. Me tera pe kri pu, pe he pe ka u lo na chobra chi na ma to no. Pe ti chobe oto, pe ti nida oto, pe ti chui luna oto, kra luna oto, ena. Ka deva, pe hi kripu, pe hi pe kau luna. Si nida va te pe do si eve na bia chi me te, ena. No. Tora pe kui ga ere ke, kui chu cho mu pe li, no pan. Chobra. No. Dave pe hi cho na. Ke ya da, a kui ke ya na klama ke ya te klode. Si me tave ke ya da kla ta kui na he. Mo pe? Ko dosa, ke ya te kle. Kui da la chobra mi no. Kui to po ma po. Se cha ke luna, a ke luna. Pana na ko to da kla te ba kui chobra mo. To ke to dosa ba ba. Mane ve si he mai te na ma. Si kui to po ma se cha chobra. Se cha chobra. Mane pe li kui na ma pe kui ma ta chuma ro ko he. Pe li kui no e lo ni. Li kui no e lo mane kui to po to po to po no ba. Ro se cha chobra. No, chobra ma toma me no, singi lo me no. A shora pari ga piti kui zi no ro. A bore ke piti kui no ni. Pe shora pa ke ya piti kui no no. Mane lo pe cha ni be ke sa no no. Le ko da ma. Da ve pyo le ke lu ke shu ke no. Me ti ma ve bi che no. Me ti ve pa che do. Ma me ti de do na. Me ba da ma ve le ta shi ma. Ma me ti. Ku lo lo ve me ku no ma na pi i, ma do ma pi di. Ma na ma ne ve ra lo ka na. Ve ra che ma pi i pi di na ma. Ve me che ve te ma ma na ma na. Kue la ma ra che do. Me ku ma ra che do. Ma na ma ma na ma. Po ma le to lo to lo yu na ma po ma le. Ba lo ka, na. Mane me ko si tu tu no ra re ga sa ja na ko ma ve sa lo po lo ga se ja me ko no da. Da no so na te ni na ma pi i. A ba lo ko na. Ka ga yo na. Mane ve che to che do me ti ni. Mane a jen ne ve ni go. A jen ne ve ni ro ve ka sa ga ve si ti ki mi no. Ve cho he ni ga he ro me me de. Ui bi na mengo, ve si ni ka to to. Ka kya ka hiro, ve la si ni ka cho bre na i dog na si pi pa to to ni. Mi na ra, se na ve cho ke de kle tu na. Ve to ke pa do sa pu na ko. Ve ka sa mi pu na. Cha do kro ya ve ya, pa ra ma ve mi so pa so re ve ni ke ti na ma, ma o ti ve ti ni ko. Ra yen ne ve ra, ve kui cho bre ve. Cho bre, mane e ga ve. Ve ji che ve, cho bre do no bo na shi ke ni. Cho bre ju ve na ve, cho bre e ve no ve si cha bre cho bre. Ara ve kui cho bre ti mi cho ma di ma. Cho bre. Ve si ni ba ve ni do ni mi cho ve to ma ve te mu ya ve i pu no ve. Ma mi di na ma ka kya ma ka kya che do cho he ni ma ye ye ni. Si ni de cho to na lo lo. Cha ba na bo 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 he bi di lu lo ne me. Si ni cho la je na pa no. Ba na shi ke ke ye pu do to na. O tu ve ve na. Ni lo ba de cho do. Pha ka cha sa ma. Ata pa re re jana. Liklo wata na pa ka lido to me pua. No, ba na le bro. Chu ni da ga, no, ke ye cha sa. Chu me ke ye cha sa ma ni do to. Chu pa ko la ma ni do to. Au, mi ba na me de. Do te, be te ni go. Ne ve hi jab re ma de ma. Ne e ve hi ne ma, ne bi dai bi che ga ve me ti, ne bi da pa che ga ve, ve li si ni ga, ke ye ti bi na, ve kui jab re ve no. Bara ve si ni ve ni do u bara sara si no wa. O ne bi che ga ga he ve na che pu che bi che. Ka ve ni ve ni do na ve bi ka ga na ni. O ve bi ka ga me ti bo ti ve si ni ve ni do na. Ke lu mai bi mai bi bi ke ye ta plo ku la ta plo me ta plo jo lo lu na ni. No. Boro nyanya, boro ve ibiche, kaga ve pama, ve singi, kaga ve mibuna no, chopre na langoni. Tera kune na ve ata ke ma meti na. Ke ye tiro ve me pane ma ve bisalo pokol ke sa pun. Ma me dia ve kui chopre na, chopre da ve na ve ata le ke mana lo. Mina dera kui chopre. Mane, au cho de bana de ve singi to no, ma bana de ve to ma ve to no ve kui na ni. Alo lo baro ve ibi singi ka. Ke lu ke ma ve ibi ka meti na ma. Sara si na ma sap. Ne si hima na, asa ka pia ka se pe ve ma ve si ibi na ka. Da, a si pia lo ka se ve ne si hima na, e ve da. Ve te ni de ni da. A re pu tu ra di ko ve hi ne ma. U cho na. Mane ara bo sina vet li hine ma to vet to na ve. Ma mede a yene na i be sina. Mena te ra a yera pa ya puna. Mane ve kui chopre ku kya ve lo na ve sa ve ni to na. Ve lo na ve sa i be me te si ve mi na to na. A lo lo ne na ve i bi ka mi ke du de ve si nye ve ni to. Ora li si ve pa ka me te si na lo lo na ve pa mi ke du de ve si nye to. I ve pa pla plu ka ga una. Dara kene ma, su to na ma, so to che. Una de, una klani. Su to na ma, so to, ja prari una je uni. Singe ta twero, a ploma singe ga mana, singe ta twero kun. A ye ta pa ya kuna. Ane ve kui ge chopre ro chopre na mi chwa ka ve mana de kuna. Mina dera itena kui mena. Tobra OK ba de chuma itena ma. Ma ve ni ge siti de tini. Ve ni na te kriti de ti una va. Ro ve kui chopre ve. Ve ni hu ga chopre langu. Yesu u mi chu mi teru na ra ti shui lam mi a hin va. Ve ni hu be mura pa ya no. Ara kui chopre mari ma chopre. Ve ti shui na lam mi a na hi to ku kya a lam mi a ve ji ba ra. Pya da pa ke pe ve ti shui na te bui ni ve hi bui to ra ve chopre na. Pya da pa pe ve ve hi ro. Ve hi bui ne pya da pa to pe ve na ve hi ve du bo na ve. Ve ti shui ni de kri na to ku ne no a ti ve do no. A to ku no da ve te ki ne ma u ve ni de kri te ma ve da chi ka ta ka da ka ve ma ti ku ta bu ni no me da pa no lo lo no ku na ve ma da si pre ma si pre si du ma si du no me ma no me ma ne a ka si ne ni no ne lo no ya ki ga ni. Na cha da pa ya. Minya ne ve na de kuni. Ne kui cho bi e chopre shi ki na chopre na. Ani da no. A lu bi ne klo ma che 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 ani da po na. Mane pe kui cho be be pe mi ta su ni na ma anya ri ki ya mane de wa su ba na. Che u ka me le ba te ya. Ka ne ma se pla tu i ro na to ma. A shi ba ra me ta tho te de ve me che ma ma. Lu la shi lu bu ba. U ka shi u e ma de de ru ru la. Su sa ve wa kla ta mi re ne ma. Ma ne mi je de ne ni na. Sa wa i che ba di to. No, mi ne dire i te ku ka ma li le ki ve na lu si pla tu si pla tu da. Me he ma me he ne ni he. Du de te u re mi ne ni. Ne i di na lu la lu la ai se a no no che ka ba lu ni. Ai se che ka ba ne do ni. Ne to te lu ya shi ka ka a ma ra ri ba. Mi na mi na sa ra pa na u ka pe de mi na. Ne su sa ve ma ta cha to te mi. Ne top su ne ma. Top su ne ma OK ti ki bo top su ne ma ni. OK ta kla mi ne cha top su ne ma. Te so che no. Ta pa che cha no kla ba ke ba. Mi na i te ma lu ne si plo tu ba ra pi a ko mo ke. E cho bi na. A de bi na me na si plo tu si plo tu da. A be bu ne pi na. George Müller na na. A ti cho bi na. Kali la me pu ga da ri ke ba mi no. E na cho bi ma ti ri ke ti na. Ve to chura pa lo ma na cho bi ma ti ri ke ti na ma ne. Ka me pu me ke di na mi no. Ma ne a ti cho bi na ma a wa nga se na na ni ba. A pi na ni no. Pune na pisa biga ba na re, pe pu pe la nye, pe mu pe pe, pe pu pe ve nye na. Ole tena to ke so so la. Owe tu ich ho ba na ve he. Owe tu ich ho na so bi so bi do si no pia le biga. Mama da. Si no pia le ma ta prai ich ho so bi so bi lu nye tu ina ma. Ama ne me mi so la ke lu na. Mi so te lu mi. Sibina. Ke pi ke ya ma pi pi mi che ke ya de che do pi pi ala che ke ya do. Aku na a na chopre na. No a na chopre na. Chopre ta nai do no do no. Wa pi se cha pi ti kui do no. Chopre ma. A tho ma de ma tho a po ji na. Po ji ma. Grandpa. Pha phu hene ma. A chopre pre ka kle do na. Po ma le chop na. Chopre to to a chop yo to to po ma chop na. Chopre ma mi u na. Chopre ma ta no ka to to a ta ra ka to to. A mi le ka to to a mi yo ka to to. Po ma ma mi ka de a te pi te mi u na. Ama da ba yina ti ka sa la. Ke mena ku kia so bila ke no a yi chi ne cha po na. Ke aku ama pili aku chopre na mi no. So bila ke na so bi hi de ku ma yi chi ne cha he. Ke to ro pi pa bo sa me ma de hi na ma. Pre we note down. Ke, sebera sabi pu mati ngiti, ke. Apa na? 1 ယော ခန်းကြီး, ယောဟန် ပထမစာစောင် no. ခန်းကြီး 5 အပိုဒ်ငယ် 14 ba na. Ava me pya pe si cha a lu bi na va mi no. 1 ယော ခန်းကြီး 5 အပိုဒ်ငယ် 14။ Chom re angi he nơ, pe sứ e lia ni de de pe le na, pe kui i te te pe ki a to na lu se plo hi nơ ma, a kla ni da nia pe kui chom pe ho. Ke, mana. Adika pe kui na to na ma pe ti lo be be. So. A to na chom re ti lo be ne ma u po, a hi pi ma u, che che da pi ma u no. Pe kui te, che che, chom re na da ba pi ma se na lu la ke pi na ni. Pu chi u da lu la na he ne ma, a re a pya. Ya, be. Pya na, lu la si pu mi na. Lu la mi, da da po, da to da po, he da po, mi ga na. Chom re ma mi u na. Ne kui te ma yo le, a yo na do. Po ke ma, o ke le yo, a na. Po ke, o po le ni, a na. Po ke ma, a to. Chom re ma re ne na, te bi na ni. A te bi na, te che do kro ya. O pe ti che ga di lu to lo ma pe ke na. Chom re na, a pe ni bi no ni ne ni. A pe ni bi pa de pre, va pu na re to hi te mi. Ke ra re pe ti ni ne no so cha tha ke ke mu me u no. Ke ra mu me na no so tha ke ga re mi bu na u ni. Ana mo mo pe pe ve. Ana pu thoi do pe ti ni ne di ro lo ja thoi. Ana pu thoi pe ti ni ne di ro lo thoi to. A mi bu na u ni. Ma mi ti ma pe ke na pi so pya che na pe ti me tha na pe be se po ko do. Pe be no so pya na mo be. Pe be no so pya na chom re. A lu ma de pe li no so pya na chom re na. So be na. A ko e na. Se pla tu na. Na. A lo du ne. A lo du do kro ya. No? A lo du do kro ya. To ra we na. Ke pe pas. So be pu la ke mi pu pe li shwa shwa na he na. No. ဧဖက် ခန်းကြီး 3 အပိုဒ်ငယ် 16 ba na. Si pa sa me na. ဧဖက် 3:16။ Chom re a te cho ri cho bu o plu o ke cho. Pu na po ke va ku tia e de. A ku no te sa se bia che ku de ta di tu pe si a te de re cho cho yen ro. A ku mi cho mi, a ku mi cho mi ko tia ki sa si se plo pa. Tu ra pe ki ye na. Pe li si plo shwa sho te ga. Li u klo ma bi ga hi na si ma pe bi kui mo be. Pe si plo shwa sho de pe ni na kla ka ko. Ka do no. Tu ra pe ဝိညာဉ် hi na ma lu ne pe kui chop re po na. ဝိညာဉ် ta na, ta na kui de che to na. Ma ma da. ဝိညာဉ် te na ni ne ma te ma do, ni ne ma liklo we. Ma me de ma te sa se na wore pikuni. A liklo we, ma ne pi no e, no e lu pi no, pikui lu to ku ke no e, no e lu ra ta pe hi ke na, ni ne ma ta ma do. Ma pe mi na ke lu ma de. Se plo na pe a ku lu to ku ke ne. Cho be na ko, a chu de ni, me de ni, a te na, a hi pe no do no. Cho be na su te sa se no, a su na li mi ma de ya. Li mi chwa na, ma ne pikui ke be lu te mi chwa ya. Ve ve che ga ve mi te sa se po lo ni, pe hi lo mi da pe mi ge de pe mi ra ni. Da pe mi ru pe mi ri lo. O te sa se pi si chwa ga ve de pe hi ge lu. Ma lo mi de no me. Pe ge na ma pe sa pu de na sa pu na chop re na. No? So be na. Ke da na si si mi do ma mi de cho mi na ve hi cho cho si. Mi ma mi ni ne na. Mi na chop re na. Ana si mi do ma mi ni. Ta kla u na. No, mi na အရေးကြီး ne pe ti cho be na. Te ra pe me ta ke ye a ne ne ma. A ne va pe be hi lo ma pe be cho be be lo. Cho be be lo. Te pre na te pre ma pe be cho be be lo no. Yo yo ma cho bre, ne ne ma cho bre. Pe pu na li me ka to ye na se li se so be be lo ba po re. Se so be la lu to po ro ma li me ka to hi ta re la mi. Ma ma da. Ora pe pu be me. Pyo le la to na si pyo le ka to pe ji ne hi la mi. Ba si, a li pyo le ni na ma. Pe so be be lo ba po re. So be na te hi na ma ta da li ma ba ta. E cho na me. Cho bre si ni de ve. E cho na. So be so be na. Si yu cho na a me he ba do. Ma ma da. Ma da no. Ne he da so da kuma. Ke ye ni no ma. Me ke ye. Ana ma ha so na. Le vo ne bu chiu ni. Bu chiu ma si ni la ni ne ro mi ku ni ku no ni. Ngi ra ve cho si la vo mi no. So be ma yo yo to ti so be. Te ra a ta na ve he pu chiu si. Pi so be na ko to cha ri ni ti ya. Do re kya so be ma ho ni ve. Na. Me na ko kya ve bo kri ve na. Ne bo kri ve ti mo ne ho ve. Bo kri ba ko to cha ri ni. So be si ke na. Da kro ya. Na. Me na de ra. So be me na do. So be ma so so. U be be yu be ne. Ra te na na so be ni. So be si lu ma. Nya kro lo si o ni. U me na do na. So be si ke. A so be si hi ja ma. Ta kla u bu na. Nya kro me. Ama sana pe mi yo mi li ma de. A pe i asasa ayaya na ite a lo bi go he pe li so pe ni na. So be na pe so be che to ne. Te ma so be nya lo ga kri pu na. E di so be ga ma na. So be che to. E cho na. E di le so be e le e di na so be ga ma na so be che to so be si ni do he na na. A uno. Mana pa pekli ba na mi pa li umi tu no ma ek ma ma sili sa sini li chabi na na. Tanya lo ka kripu ba chabi cha ma lo a shui ba na. Ni pu ba to chabi mi ti. Hi ke lo ne ma. Ama ne chabi de ke to na te cha. Ne chabi ja ma ba na shui ke cha ra mi ni da ma lo. No, mena ku kia, ayu chi ne a, ite na ma pe bi i sa pe ni ni no. Tanya lo kripu, jadi cha em tre, tre, tre te la le cha sa, mega, mega le ne ma ma, te cha ama mi ma de. A cha sa de ke to ni. Tira, chabi bi ye shui shi, na chabi che do. Chabi le idina, chabi che do. Na, wena, Peta na wena chabi che to ma ama ti cha chabi to. Ma bi chabi to ma mi ma ku ulo ma kripu kripu nya lo ni. Ne chabi to ma mi de. Ma aku mo bi to be. Ma da be ni. Shi shi le be aku cha bra do no. Tera te pre pre vila vi ke no ta o no me. Da na au na da sura ko ni. Si me ta be ma u de te da. Ma te Facebook ni pasta pasta vulu ni. Ma chi na, chi lu myo na. Ka toi toi molu. Sa ta o ri vi lu si. No. Tora, da ve uno wa, te pri, ve hi do a mi na mana. A pri ku na ma chi go. Ra hi ma te na ma. A si he ba so ro tu ma na. Ma mi te na ma. E si sun nui lo to po po ma. Te o sara bebe, te tho lo ji bebe. Ga tho ko me na na. La, e si la ne di be lo ko ni. Tho ko, so ko, ri pya to o vi lu se me na na. Me vu lu se me na na na. Te te ke ta mi la ma de pre ji bu sa lo na. Amen. Me si a ko ko de ve te che te de ve che le na ve to le ne te pre pe to pre to ne. Te ra te cho be ma o to. Te a ko cho pre ma o to. Na ke te che ma o to to ba ta te po na hi mo la ma na. Mana te he de ke cha sa to be la te. Ana le ra ra ta. Te na cha sa cho be la te. Ara ara da. Ara ara da. Parada. Parada ena ma. Are mana ara tu. Ma. Chapra sabe. Kui hu hu ple ple ni. Si kui ma kui me te he Yesu na. Kui hu hu ple ple me he na he. Te me ta yo ma u si si bi di pa le. Na ma ma he to ma he po po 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 he to ma po po. Sabe me na me Yesu na he he to a. Tera sabe na he na de se ma te to por ke ma ra, to por ke ma ra do no. Mana o bo. Te hina ma. Te pore ke ma Yesu pa to hina ma are to to. Ni be ni ne ke de che to hina ma pe so be na te hina ma are to to no. Te ra ta ta na pa lu na te hina esi so be hina ma so be mo pe ya. Na so, no. Esi, esi lu te ka so be ka he ka na ti ma so be chopra ma ka tu na. Ke pi pa sa me no cha pai na ta pai sa ma he ri me si ti ni na. ကောရိန္သု ဒုတိယစာစောင် ka na ke. ကောရိန္သု ဒုတိယစာစောင် အခန်းကြီး 11။ No. အပိုဒ်ငယ် ba ti ne ma. ဟုတ်လား နော်။ ကောရိန္သု ပထမစာစောင် da 11 belala, ဟုတ်လား နော်။ Se ne se mana, se ne se mana. Preji pu ma bebe me ane, te pre bebe ape lo ane. Esi pasa me ba အပိုဒ်ငယ် ne sena. Di ko te se ne se. Ba sa lu di pu na ba. Te to lu cha la pre yo te ma a lu cha la nya pre khi ne khi to pre cha la nya cho le ma to khu to ba sa no bo so bo lya sa na khi ne khi to. Tira mena kukia pe preji pu no ha. Te hina ne ani be Yesu do mana asabe chone la kena. Esi sabi na kuna ma singe bedo sabi lega. Sabi toi mo be si tapaya. Ne ne he Yesu di ke chai do no. Te hi ve me te ya no ka khelu ke ve si te kana hu. Wingi lu no. Esi ma sa chi ja wingi lu ya. Sabi ma sabi ya sasho ma sasho no. Sasho na ma, sasho ka tenana na ma do. Ti ma teli. Ti ma tapa. Tera aku ticha bina kukia mope dulo lolo tugo be. Na so dulo esi tugo kukia. Tera esi nama. Atwa de kemati nema. Tra kena. Prophet piu si na. Chopra i bi ve, ve kui chopra tiu mo me. Ve kui ve bi ve so bi si kine chopra he. He ru he ri no. Tera amyo so no ti na. Au pe preji pu ga he na ra ta pro pro he pro pro ma na cha bi to. E ya da sa na ma ra cha pro cha bi. Cha bui ne ma ma li ro ma ka to ba na de. Dine ka. Para esi temi me de. Sala go da ho da. Ting da ga ya na da sa be mi na sia. Me a da klona ma esi sa bi cha bro sa pi ma to na. Asi ka to ro ma. Para bi ju bi ne para esi sa bi na no. Ama pu te ti be pi be no. Ima chopra pu higi yana pe nina, chopra u yana pe higi yana, chobi pi gato. Te chobi mo li ko nai se nai na te hi te no bi do to. Cha he ta plo da sulu chobi ti do bu ka kalo ne ma he ya pa de ba pi de. Tora pe pe kribu ti chobi chopra na. Chobi ti chobi chopra ma kwa ne lu ma ti ma. Esi he to da soroku, esi soroku no ko he. Esi he ko thok le ngak le ri ko no. O esi he deng ngu no ma. Da na ta na ve deng ngu ve ba ta plo ko thok je ba no. Esi deng ngu no ma deng ngu di ba na ti ki no. O deng ngu la ba ti ki be cha u ne la ba ra. So so la ba ra cha bui no ma ba la ga la pra ka da ti ta. Esi ni da no no. Esi yotine mo be. Yotine mo be bana cha saya bana. Me esi chobi ne ko chobi tan no mo ya te ma. Pi chobi ya panana pi chobi ga mo li na ra ka ya na hi mi te. Mi ta la ta ke. Ma da cha to pi mi na. Pi chobi chobi da lai to ya. U me ga pi da klo sa chobi cho na no to da ko mo da pa la. No. A mani ne na. Na mane uira piti chabi uya tu kete na chopra na mi ne pati mi da pi kli na ma. Chopra una pi na dulu te ma. Ne mi te na mi. Chopra una pi ma ko chopra na no. Pia ko chopra na. Na sobi la ke mi no. Tera paro ba. Sobi ba hina de ra paro ba ma me pa me de. Paro ma he video to tiniru tiniri na ma ma. Si mi ma de. Si a ko chopra to na. Na sobi to na. Sobi ro lu ba he. Sobi ni ji ne. Toro, primero sa me no, a ver si hino ine mane te chobi no. Ke bana bede, shina sa tia. Primero sa me Luka me no. Ma Luka. Ke Maku, sorry. Primero sa me lu Maku အခန်းကြီး 9. Maku အခန်းကြီး 9 guna ma pi meta ma ti ma အပိုဒ်ငယ် 14 tu de. Do. အပိုဒ်ငယ် 14 tu de ba ti na ma. 32 bana no. Tu de 29 bana. Sorry. 14 tu de 29 bana. Ke si pasa me bana ke ye. Pa ta lo huna mi na. Bi Yesu na a ko pa che sa se ce te de a ko pa che a lo ta he a o a ke ne, a mia che ke ya be mu du he o plo o plu de va lo e si ro sa i so de so de se a sa ra ta he ya kre ya kre la he na e si. Bi ke ya be mu mia che Yesu a ke ta pe te e si ke su ke se la he ro e si kle a te he be e mu chu la he Yesu. Ro Yesu shu dia a ko pa che ta he na ma si kre kre la he e si na ke ya i te. De ke ya be mu a kle ne ke ya ke o de pre ro a he chu Yesu na, sa ra, va e ya ni va pu pre ku de kine kino me be lu ro a he be che to de pre de ne o. Bia a da kine kino me be ho e bi ke te ne a be la khu ta a ne de he khu ro a ke ku bo be ti lo pli tu ro a de khru a ku ki ro a ne pra ti a lo pli. Va ku se lo ne ku pa che ta he ku ve te kia pe lu kine kino ye de ro e si ve te kia be pe ku lu te pu lu pu ne to. Ro bia che Yesu he e si na, ya sho do te zu si ma, va be o nye te ku pa na si ba te? Pa va to be khe se do nye pe ku pa si ba te? E ha de va o ye. Ro e si e ha pa che pe pu ne de pre de Yesu o. Bi kine kino mia che Yesu a ke ta pe te a me ta nia ta pre tia sho pa che pe pu ye de pre ro la khu ta de he khu ro a tu lo ta plo ta pli a ne bi ne ro a ke ku bo be ti lo pi jo. Ro Yesu shu dia pa che pu ne ta pre a pe na, a me pu ye ne ma a nye la ho e? Ro a he shu lu na, a me pa de a pa che ke ne pa jo. Kine kino se lu me se lu ro a me la khu ne ta mo mo lu de mi ku, a me la ta ne ta mo mo lu de che ku jo. Ne ki me ja he ro se ro ro me jo pe re pe te. Ro Yesu he lu na, me te ro ne che he te na ne ki me ja pu ne me te? Ke ya ta pre pre de a zu e Jomarya ne ma a me ja lo pli po ta che pe. Te pe te ba te a pe e to he na, va zu e ma na ro va te zu o pa ti la. Se pu va te zu ku ho ku ho a ngi ne me jo ku re va, a e to pu ne. Bi Yesu mia che na ke ya be mu klia ha to ku ro e la lu a ke ne a se pro kine kino ye ne na, ko kine kino de a me ka o ke ya a ka le ro a me pe ke ya ye de pre. Va no te che ta pa kia ne de pa che pe pu ye de pre a ku ro ne be ka ke ne ni pa de pe to ni. A he chu pu ne ro kine kino ye a e ko tia ro a me de pe cho de pe cho te pa che pe pu ne ta pre ro, a ti che kia de lu ku ro, pa che pe pu ye ta pre ne a se a cho na, a se ne cho ro, ke ya ta he he la kia na, a se ho ne, a pu ne. Ma na ro Yesu cui ka tho lu ro, a ka tho be ke cha. Yesu me the pu ne ro, bi e na a ko pa che ta he ka ke ne de hi de u o de pre to ne de me a ku a ke ne, a ko pa che ta he shu dia lu na, pe ve te kia be ke u kine to me te? Ro Yesu he e si na, kine kino pu ye ta ki ne ma si ve te kia be pre e na tu te ku cho be te che pre. Ba na ma pe me ta na ma te na ma. Yesu ko be chi na. Bu chi hu pre ku de pre na, a pu na, na so kine o de lu ku ne. Me de plo lu de ta ku de po, mi ku de po, hi ku lo kle de po. Ta plo ku na ke lo ko he. A be si ki kle ku ko o ma de, kle ku ko o pu na he. A pe pu na i bi che ro na. Ro a chan ne lu pu na mi nya lo lu da be te ki pa. Ne ta na ki na ro Yesu he to ro. Yesu ko be chi na vi ti ko be da ti do ni. Ro Yesu he to ro e si na ha. A kui si yo Yesu ko a pe na ha. O, ne ko re hi na a vi pi do ki ni ri che na. A he Yesu ba ra. Yesu na i cho mo be ba na shi ke. Ko che. A i cho ko be chi na, a i cho ka ye to na. Ye da mi ma de ya na. Ezito. Ke ye da mi ma de ya. Yo chi che ma chi da ma de. Yo. Amyo. Ye da si cha ka cha ba do, sa na he lu na. Ye da si cha ka cha ba do a kli klo. Si ma preji ka to a kli na, ve ta he si ma. Pa ro ma se he de pa. No, Yesu Kristo ne ko che ji lu ji lu da. Ji ta kroni. Na vi te bi ga lu ki ne do ra he ma de. Si te ji do klu ye. Bo te ra Yesu na i bi ma i bi cha na ko chi no, ma na ke ye da klo ma i bi re na. Me te ra sa sa ma i bi cha se shi ke ma ka yu je no da ku na. Hi cha ve he vi bra he de me. Na ma na da krona. No. Hi cha sha o ma ve ni ve ka yu che sha no. Me preji do klu ye na. Ve u ma ga na si pa pu te ye na. No. Ve lu ke si do pa si pa pa te ye na. E bu che na Yesu e ra Yesu e. Ra pi na mi me de. O a de ta Yesu ba he pu che pu ku no pi ra. A le ku ta ba Yesu ke ga sha ra. Te ko bobbi te ko. Ora mi ma te na ma Yesu Kristo wa. Ada kalo pini. Anyaba te yena. Bara pina hina. Ve puna kabe da, ba teki pa hina. No? Bara, mi pu ve pu li sana ma da pu ke ma no to plo lu da ma de. Mi ku, ta ku, no, chi chi le si ta yena ma, la ku pa pu ya hina. Mi ku ta ku no ka. La ku to plo lu da mi ku ma, e bi va na ve do. Le ku to plo no na ta ku ira, e li si du sa na ve do. Ana ma mo pe cha si ve. Ine li che ana ma a cha si si mi ta su. Tu ve, tu ra pe pu pe la ku na ni. Pe mo pe. Da si nge cha pre to no pra ni. Ine li che pu ma si pu na mi cha si pu na no. E si na re to he si mi si yo na si na. Si yo na si na. Mo pe ra re to he na ma si yo na si na. Pu chi pu ra si re to he na ma si yo na si na. Ma me te he ne ma e si ma do no. Ne be te he na mi na ko. Mina to. Mina to. Na shi ke to sa da li no na no ye shi ro ni. Ra pe ye na pe ta na na ma pe ma pe ji pu pe to na pe me ta pe ka sa da do pe me ta ve ko pe. Me ta ve ke ye na ke ye me klu ma me klu la ka. E si plo du ma si plo du la ka. Pe me na pe sa pe sa pe ka lu nye to ta ya da mi ku pe. Te ye ya na si. Ke ye ta ta ra do lo lo, o so pri ye pa pi ma si su ta le du da mi gu. Pe mi na na. Pe mi na gu ki a sa da cha thi che. A re ne ne a pi na re ne. Ru he na he pu bi ba cha ba sa da na. So pe lu ni ve te ru he lu na. A si plo pya ba sa ga da ba. Sa da na ma le he pu na ba na. Ta pu re ke ni pe pre ji pu na ba. Pe me ta si lu ki ye ba si na wa. Pe me ta pe ke sa da do na pe chai ve ke ye ve no. Pe chai pe ke sa da. Me na ve sho si chai ke ye mi. Chai ke ye mi. Pe be chai mo be. Pe be chai sa da. Na na pe chai sa da ma pe chai pi na ma de Yesu ya. A klu ye de hi na ma. A pi ve tu na si ti cho bi na. Ti cho bi na ma de. A sa sho na na. A klu ye de klo na ma na ti sa ti cho bi do ti sa sho su to do ine ma na. A ti che do ai na no. Te ra a bu a no. A plo mu ku ne na mo i na na ku ga ga ya ke ri lo be si ma na. Ana mi bo li ke si to na ve chu cho si ve chu si ni pi ke si. Ba ve si ni. Ke ra ni ke te che to ka li so bi cho ba te so bi cho na ma i no po kri na. Ke ra ni ke te che so ke te che ma na so bi to ka li na ma ke te te kli na. Era ani kede no ani kede chedo mana so bu ble ble nan te ma si mi to bia ka yengi. No. Pe preji bu na ma pe bi te clean to no. Pe bi mi ma te ma. Te ra pe bi si clean to te cho bi he da mi na. Ma cha ma la he na ni. Yo yo ma te ni te bi. Ne ne ma te ni te bi. Ve sho si pe e chi pe si ji si no pyo le ke ye si pe si ji si no re ke ye si na ra ra da pe si plo mi una. Re ne ma ne pe cho bi lu ni to ma ra. Ra to no. Ke ye re ke te ma ke ye te pri pri li re na ma ne bi upo ma na una. Te ma mo a le ku na. Na te ma o mu 52 na de ne. George Müller. George Müller te so bi no ma 52 na. 52 ma tu tu ye ni. Ni si so bi ba so bi mi na. So bi te zu. You do no. Mere dera atane no uba mane so bi ba 52 ba ba ke ye pyo le na. Ke ye ka no do mo ku ma a ta ro kro ya. Me dera ko ne ke ne be si tu pe tu sa ba ba ko ya. Pe tu sa ba ba ko kya si ple me. Sa pyu na ti cho bi na. Sa pyu ra na ti cho bi na. No? Mina, ti cho bi utu mina ma. Si plo cho de mi cho bra ni na. So bi ba ro cho bra no hina hina. Nya. So bi ba ro cho bra no cho ma cho na. No. Ite na ma alu du ma de. Ti cho bi na. Ne lu ko ai, to bi na. Ne si no pyo le ka ne pu ne le, cho bi na. U cha no ba si ma pi sa cha sa na, li pra ba to na si, cho bi na. Ba pi sa cha sa si ke si lu ko tho cho lu cho ri to na si, cho bi na. Pi sa cha sa si ke si me la fu na si, cho bi na. Na, pi sa cha sa si ke ma ka u na he ma, cho bi na. Na, ite na mama na ni li cho bi na, iyo, ida kroya ma ne pi cho bi ga. Cho bi na, po hi lu ti su ba ni. Ko to. Me na. He da so he, me na. Me na to ya lo li ba. Me na, wa na. Me na, pi na. No, mi ta pu ta no. Me na, pi na, wa na, wa na. Hi la hi ki, hi la hi ki, lu cho bi lu ngi na wa. Na pi na bi ki chi, e lu si. No, da pi ma. No, si ngi ka bui do, e lu si. A ta che do ta che pe ki na ha. Pe ki na ha pe si ji ki de ma de na. Pe mi ki de ma de. No, me na de ra ji chi no, ta kla ti cho bi na ni. Ti cho bi he de ko na ma. Te ge, te ge ji chi. Ti cho bi to ma na so ti ya. Na so ti do. Te ra pe pu pe la ku ni a to to, me me ko la ki ba no, wa na so no. Wa ne ne. Te ma i bi bro na bu chi so ni. Te ma i bi bro. Te ma o. Da pi u no, he? Me me ta i ne. Ma ne mu pi si ni cha bro to ra. Lo, wa si ke yu sa ye to bu na. Ne u ra klo ne la me ta si yo ne me ne mi che de che. Si yo to kro ya no. Si yo ne. Ta tu ve ke ye da klo do ma do. Pe hi pu pe pu ku na ma u na pe pu pe me kli na. Ta klo na za mi me cha mi na pe ni de pe he ri pe che de na ma ni ka. Ni to. Te ra cha bra na hi ma de to ta ko na. Mi ma de ha to ta ko na. To ta ka yi to. Pa ngi nga. To de te se ba na. Ba de. Ye, pasa me no. ꤞꤢꤦꤢꤩ꤬ꤔꤟꤤ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤔꤢ ꤔꤟꤢꤧ꤬ ꤞꤢꤧꤕꤜꤢꤪ꤬ꤏꤤ꤭ꤗꤟꤢꤩ꤬ ꤜꤟꤢꤪ꤭, ꤞꤢꤧꤜꤟꤢꤧ꤬ ꤔꤟꤤꤘꤛꤢꤩ ꤒꤢꤧ꤭ ꤔꤟꤢꤧ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤧꤑꤢꤩ꤭ ꤒꤟꤢ꤭ꤕꤜꤢꤨ ꤔꤟꤤꤘꤢꤦ꤬ ꤗꤟꤢꤩ꤬, ꤔꤟꤢꤧ꤬ ꤡꤛꤣ ꤕꤢꤩꤒꤢꤩ꤭ ꤙꤢꤧ꤬ꤙꤢꤧ꤬, ꤘꤢꤧ꤬ꤘꤢꤨ꤬ ꤞꤢꤧꤔꤟꤢꤩꤓꤛꤢ꤬ꤔꤟꤤ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬, ꤢ꤬ ꤊꤟꤢꤦ ꤛꤢꤨ꤭ꤒꤥ꤭ ꤛꤢꤨ꤭ꤙꤢꤧ꤬ ꤕꤢꤩ ꤔꤟꤢꤧ꤬ꤊꤜꤢꤧ ꤕꤢ꤭꤯ ꤠꤢ꤭ ꤊꤜꤤ꤭ꤖꤢꤧꤡꤟꤛꤢꤘꤢꤧ꤬ ꤜꤢ꤭ꤟꤢꤪ, ꤒꤢ꤬ꤔꤟꤢꤩ꤬ꤘꤢꤨ꤬ꤔꤟꤤ ꤒꤢꤧ꤭ ꤔꤟꤢꤧ꤬ꤔꤟꤢꤩ ꤗꤟꤢꤩ꤬꤯ ꤢ꤬ ꤤ꤬ꤏꤢꤩ꤭ ꤘꤛꤢ꤬ꤘꤢꤨ꤬ꤐꤟꤢꤦꤑꤟꤢ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤚꤢꤪ ꤗꤟꤢꤩ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤗꤢꤨ꤭ꤗꤟꤛꤢ ꤗꤟꤢꤩ꤬, ꤊꤤ꤬ ꤗꤟꤢꤩ꤬ꤖꤢꤨꤔꤌꤣ꤬ ꤟꤢꤩꤗꤢ꤬ ꤔꤟꤢꤧ꤬ꤔꤟꤢꤩ ꤕꤜꤢꤪꤊꤟꤢꤦ ꤥ꤬ꤏꤛꤥ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤭, ꤔꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤨ꤬ꤔꤟꤢꤧ꤬ꤞꤢꤧ ꤊꤟꤢꤦ ꤥ꤬ꤗꤥ꤬ꤖꤢꤦ꤭ꤟꤢꤧ꤭꤯ ꤘꤛꤢ꤬ꤘꤢꤨ꤬ꤐꤟꤢꤦꤑꤟꤢ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤚꤢꤪ ꤜꤢꤨ꤭ꤒꤛꤢ꤭ꤓꤛꤢ꤬ ꤢꤧ꤬ ꤔꤢ ꤔꤟꤢꤧ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤘꤢꤨ꤬ꤐꤟꤢꤓꤛꤢ꤬ꤞꤢꤧ꤭ ꤔꤟꤤꤘꤢꤦ꤬, ꤔꤌꤣ꤬ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤔꤢ ꤜꤟꤢꤪ꤭ ꤞꤢꤪ꤬ꤞꤢꤧ꤬ꤠꤢꤧ꤬ꤖꤢꤨ ꤢ꤬ꤒꤟꤢꤦ꤭ꤢ꤬ꤚꤛꤢ ꤘꤣ ꤔꤟꤢꤧ꤬ ꤖꤢꤩꤊꤟꤢ꤬ꤚꤟꤢꤩ ꤘꤣ ꤢ꤬ꤕꤜꤢꤧ꤭ ꤔꤌꤣ꤬ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬꤯ I me pu ne he ma ne bu ku ba ta pi cho na che, ta pi che za se ku ba ta pe cho na ne so du da he. Mi na a hi ma de, si cha to ba te ma mi ma de ha. Si li che sa pre, cho bi cho pre, a ku cho pre. No, pe ya ni. Te pri ne a hi me de ma, ne lu ku cho bi ma de ma, te na to. A te na to, si cho bi cho bi ke de na me. Ai cho na me ni. To pure ke ni na ni ku me ne si plo pia ne no. O de te pe na pe si kle cho bi de ba ra he bi pe pu na ra si cho bi ba ka. Te ra pe ji bu kle ni. Cha i bi te ngu na klo mi na. Ama si ku la ko le ye ma ro. Si he ko la ko le mo be. Se na cho na pe du ya mi che na ka de che ro ne ku ye ma de ta klo nya lo be. Se pe hi lu na. Cha ba ma de ta klo ma do. A si ke to la to ta ke se do na. Ko ne na cha ba na si, a si mi pia ke i ku hi ne ma si le ka ba. Si le ka ma mi mi ma ro ma me de si nya. A to la lu si ke to ne. A si mi pia hi ne ma si ke to hi ne ma ne. Si le ka to ma a mi ba ma de. A mi ba, a pia ba. Te ro cha ba ma a mi na si a ke bu na ku ke a lo pi ke ye na pi mi ma de. Si do. Si do na. Si plo pre me, si plo pre me, te bra si plo pia me, ma na. Cho bi na. Na, si plo pre me, si plo pia me, cho bi na. Cho bi te cho to ma si ni bi te cho to pu na. Ra u cho bi na te u ni bi ma cha si kui ra chi si ri ye ra cha hi. A da pre apple ne te he plo be ka lu sra ko cha hi to ke yang na me. O, e si cho bi na ni bi lo, ve ma ve to bi mi ga, be bu ga na ka. Pe ye na pe be bu do, ma na pe u po, ma na ni pe, a chi po na mi mi na. A chi po i na ma, cha ve no to na te i na mi mi, cha ve no hi to kla mi mi, na, cho bi na, cho bi na. A yi chi ne, ti cho be na. Na. Ke, pe pa bo sa me de, ma te ba te na ma. Ma te, ne se ti pa nge, ne se ni ba na na. Si so bi ma le ko ne ma, si ni bi ba. Ki zu e ne, si kui te de, pe chom le, o, i te be, si ni be ba. Si ke da te ju o na, si se cha cho pre ne ma. Si kui na te hi na, si mi ba ma te hia. Si ni be pa na. No? Tawara si pa bo sa me ba pa nge. Sorry, ma te kuni se ti. ꤞꤤ꤭ ꤗꤢ꤬ ꤊꤢ꤬ꤛꤢ꤭ ꤘꤣ ꤢ꤬ ꤡꤟꤢꤩ꤭ꤚꤤ꤬ꤡꤟꤛꤢ ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤕꤚꤢꤧ ꤒꤢ꤬ꤘꤣꤚꤢꤪ ꤞꤤ꤭ ꤞꤢꤧꤑꤢꤩ꤭ ꤘꤢꤩꤢꤩ꤬ ꤞꤤ꤭ꤖꤢꤨꤞꤤ꤭ꤜꤢꤩ꤬ ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤔꤢ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤘꤣꤢ꤬ꤚꤟꤢꤧ ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤡꤢꤪ ꤊꤢ꤬ꤟꤢꤩꤚꤢꤪ ꤒꤢ꤬ꤔꤟꤢꤩ꤬ꤗꤛꤢꤗꤢꤪ꤭ ꤜꤢ꤬ꤟꤛꤢ꤭ ꤞꤤ꤭ꤖꤢꤧ꤭ ꤘꤣ ꤗꤢꤪꤋꤢꤨ꤬ ꤛꤢꤩ꤭ꤒꤣ꤬ꤖꤚꤟꤢꤧ꤬ꤔꤌꤣ꤬ ꤢ꤬ ꤊꤟꤢꤦ ꤘꤢꤩꤒꤟꤢ꤭ꤒꤟꤢꤩ꤬ ꤗꤢꤜꤢ꤬ꤒꤥ꤭ ꤕꤢꤩ ꤡꤢꤪ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤚꤟꤢꤧ ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤔꤢ ꤊꤢ꤬ꤛꤢ꤭ ꤘꤣ ꤢ꤬ ꤊꤝꤤ꤭ꤓꤛꤢ꤬ ꤜꤢꤨ꤭ ꤔꤌꤣ꤬ꤒꤢ꤬ꤟꤢꤩ꤬ ꤕꤢ꤭꤯ Ke mena. Pe pu hena ma, pe si de engi na hena ma. No? U hena, a re ya pe ngi to, pe te ma pe bui ru, pe bui re lu ka. Pe me de lu da, re da lu ngi ni ha. He me na ti tu po hu cho pre na, he ne ma, re da. Pe ma pe re ka, cho pre ngi a. Pe re na to, ma ne, a pe pi na, re da, pe ngi pu, pe re, pe pu ku no ka he. Pu pe si yo, pe pu na. Pe re ya, pu re ya to na mu pe na, si yo ra ku kya, a de ru de re pu do ni. A de to, a de re pu na, se na na ve na. Pe cho pre mo ku na ma, re da pe ku pu na ga na. Si kui ene ma, si mi ba ma de he, si ni bi ba he na. Cho pre te hi klo ma ngu ro klo na ni, a lo we pe mi we na, lo we pe no yo na we. Te ra kui me na na, u pa ma si, ta po re ke na ka, ve ni plo i bi ga to, ni plo, a re na, na si nge na ni mi na, ma ne li kui cho pre te mi cha na. Cho pre, mi po ve li, i bi plo i bi ti ga na, de ga me ve ti, si ku si nge li, bi plo i bi ti ni, hi ga pu na. No. U pa ma pipi to kro pita ti u do ma. Cho pre da ka me ve ti sha ti sha li, li me ka ka ti ki ve ti ve li bi plu ka ka ti ki na ni. Kui ke cho pre bu na. Te che che na. Ve che ga to ve to ga to ve ma u le ve ve ma te che to ma to ma to. He me sa ka to me re. He me na na. A ve. Gira na he me na he na ma. Che ga de to ma si ri sa bu ve ve. He bu bu. Mado, bigi yene ma, bili hita la bini na mado na. Ibi mina do. Ve che do che do, mana chop ra ni na ma ve ma ji chi ga mi, te ni ga na ba ra. O chop ra ve li te ga ve li, che ga ve li, to ga ve li, si ni ga li, me ta ga li, ko le ko li ga, ko le ko do ra ma na. La ho klo ma ve li, la ho ba to, si blo so klo li, so ba to, si blo the na klo ma li, se le che ga si, na hu pu lui lu klo li, hu pu lui ba to si, a na. Ata klo na ma pe to be kui mo be. Be le kui no i ne be kui de cho do. Be le kui do, be le hi do na de hi na cha, so hi ri lo. Le kui no i ne na, ne, me, pe te ne pa pe ni de pri ve na, pe le kui no i ne, i ne ma. Te ra ta nai ne nai ti cho be ne ma lo pi do ma na, te kui na. Ne cho be ne ni ne ma, sa sa a ya ya, to pori ke ma o mo sha do ma o ni ha. Cha ma ye ri ke ma o, te si ku si nge te ka ri ke ma o, te hi ma, pa te na de, te i ti re, pe ta na ma o, te hi ma, pa te na de, mi na vi pe ta na ma o, te hi ma, pa te na de. No. U hina pula pia ta na ma o. Ina ma pate pia ta na na da klo do ma o. A myo chu no. Te kui na o in ne te to ma ra ba pli gu na ma te i lu le ma o. No, te pia te lu ma o. O in ne ba si le kui cho bi o ma te. O te cho to. O te chu da puna si he ne ma ala ma si mi ma de. Ve tan nai pa ve. Alu lai cha bre do. Sena si hina. No. Mena ku kya po ve mo pe si. Li kui no in ya. Kida mena dra pe kui ro lu mi no. Kui na te ji na. Pe re to ba te a pe cho pre na si yo ne pe ya. Pe cho pre na ma ye ve ma de ya. Ye na he da ve u ai na pe he da lu ru ni. Ne be ku be ke we. Be ku be ke ma ne ku kya na he la ki lu me ma do. Ta po ke ma ma be ku kya ra pe da lu te be ku be ke ma u che ba ni ha. Ma ne o a mi ba li da ba ve to na pe pa mo ko lu be se ni pe be hi mi ka na ba ra pe be he be lu da mo be u be. Cha mo ra na. Li kui na we na ma ne pe kui do. Na. Mina dera sanya da na ta pri pe ngi pe bi mi ma de. Kui na. Kui. Mina dera kui cho be na. Cho be na si krusi lo na. Cho be na ti ji na. Ma cho be na. Ui na. Cho pre ti lo bi na. Cho pre ti lo bi na ma mai de sinya. Ke ye li pyol de, ke ye li singi ta ma ta chona. Thora shi po lu ma kui cho be pe pri ji pu ngi na li singi ka ma de. Ta ma ta chona. A cho be pe ke ye li singi ta ma ta cho, li singi ka nya pi nya ma cho pre la ngo ni. Thora cho be pe Israel lu mi ngi na li ni ke te china. Shi po lu ma. Ke ye li pyole ka ngi ma cho be pe, ke ye li ni ho singi cho pre ta, ta plu cho pre la ngo ma cho be pe, ke ye o mo sha to ngi ma cho be pe. No, ngi ma cho be pe ve ngi ngi mi bu ve li hi bu cho pre la ngo na na. Mi bu ta yue ve li e chu be na hi mi bu na na. Tira pe ke ye na ma pe li mi, tira sara hi ne ma. Ma ke ye ve na. Te ni te lu na cho pre ve. A her ri ma te ta ga u si na ve. Ra mi bi ve. A ta na ve. A ko te jor sara mi na. A ko ro cho pre na. Sara ma bi a ko mo bi. Cho pre re. Si ma si bi a ko mo bi. Si a ne ma sara ma a pi che si ba ma ne sara a ne ma mo bi a pi si bi. Odo na. Me de ra pi sara na che ve ta na ve te ni du lu me. Si yo ka na lu na. Fo si yo si na. No, si yo ka na na. Sa bi ga pe ngi na. Ma ve so si ke ye do mi na ma o pa po. A ta wu na to ma si ngi to to mi po po na. Ne ta wu na tu ma ne si ngi ve ya ta ve. A ya ta mi ti na. Ne ta bo po po na. Ne ku chi sa che po na. Mi na dira mi bu si li a ya ta wa ngi na. No mi tu sara mi wa wa mi chwa sa me na. Si ka bi kre ga pa mai ti na. No. Wa wa mi chwa sa me na. I sa sa me ga bu chi u si na. Thi me ga me bu chi u ta na. A ya ta mi bu ti na. Ta ba lu chu po sa me ga ye ta na. U sara lu chu po ga ye na. Tho sa me ga me ga ye fo ta na to ta na mi ga u sara na. A ya ta mi ba ti na. Kali mi bu a va. Si si ngi no ko pa na na. Ko ne na ra. To je je na o po he. He to na mi to na to. To mi to ja li mi na e no na ko je si ki na to je. O po. O he ve pe ta na na mi de na mi na. Pe pe ji bo ni. Pe bi mi ma ne. A bi ta pu ta nu ne a cha ka cha he lu ga lu. O ve to bi mi cha ka. Pe to bi ti ni si ki ni he. Sa bi se na pi to. A bi se na si ve cha pra i cha ta plo mu bo na. A bi se na si ve. So so lo ma bi se to ki. Ye du si re ma nya he no. A bi se lo ve. Mira te la ve so si a bi se na pi no. Ve so si cha pra na wa de o pe si a te do mi po na de ta pu la ke no. U sa pe la ke. Wa wa mi cha la ke lu so bi cha ga sra sa ma ngi. So bi cha ga lu te pri na te pri ngi. Ora cha o la o li a pe lu te pri na te pri si. Ke yu sa ga lu te pri na te pri si. Ke ye shui shi ma cha so bu so bi ga pe lu ngi si. O po du sra he cha bi mi no. Si ko da na ma si cha so bu so bi ga ma ni ve. A ma to ma si hi cho sra ga sra ve cha so bi ga pe ti hi ma ni ve. Hu na kla si ngo no. Ye na she to ga lu si. Ye na no, sara ma utu gera ti ma to no, si bi me da chet to gana e pu na, shin ni gana lu ti mi chwa ma te to ro sara lu mi chwa ma ti hu na klas na ka. U in ya li mi te pi te mi na. Ata klara pi sha pui ka? Pi sha pui me mi chwa. Sara la kai sa plo lo tu na, la ka tu plo. Na i ya li le ta lo. Sara sa, sara ti plo i sa i se. Menda pri hi la ka hi pia plo mu. Mi mu na u chen. Sa da na mi chen. Ne te che te che mu na. A hu do no. Tha te sa da ta mu dai ti li mi pia mi no. Tha ga de chop re ta mu dai ti li si yo che ke ye li mi cha che ka ka ke ye pa no. A de i na ma si u ve pa ta na ve ku kia, tu sa pa ve ku kia, de klo ma ve hi si pi a ti su ma do. Ma mi de ma ba ti do po de, ma i de ma tha te po na. Ana mi te bi bi. Chop bi la ke na mi no, chop bi la ke na. Te ni te bi ro ro. Ve ma chop bi ga pi ve ngi ngi si mi no. Si ti chop bi u pa ti to pu te, bi te ni te bi ga. Ve ma ve chop bi la lo ga bi si pri ji, bu si ngi ve mi pu no ga. Te pri no, te pri no ma pi lu bi ma de. Ti chop bi na. Ti chop bi ma, ma de. Ti chop bi ma, ma de. A ku chop re na. Pi mi na tu ma, si plo pui, si plo mu ka, te chu te cha na u ka ba, hi na no. Mi na ku kia, si plo li, pui li mu ka ni na ma, a chop re na. Mi na chop bi la ke mi no. Ke mi na, si hi na u i ne pa, mi ne, si na kwe ga ku kia ta na pi de de ve pa he. Ro chop re, kri, sorry, so bu kri si pa, te pri pa ni.